Тайӧ уна патераа керкаыслӧн лӧп чукӧртан бакъясыс сӧстӧмӧсь, пасйӧны рейдӧ пырысьяс. И туялӧны тайӧс асьныс. А со найӧс сувтӧдӧм иныс абу на лӧсьӧдӧма. И татшӧм серпасыс быдлаын. Из недостатков отмечено только то, что отсутствуют контейнерные площадки, но, по словам местной администрации, они это все ликвидируют недочет уже летом, когда будут позволять погодные условия. Кӧрткерӧсса олысьяс норасисны: лӧп-ёг шыбитанінъяс сувтӧдӧмаӧсь лёка. Шуам, керкаясысь ылӧ. Тайӧ мытшӧдсӧ бырӧдӧны ӧдйӧ, контейнеръяс вуджӧдӧны мӧдлаӧ. Претензий нет. Претензий нет, хорошо. Нет, то есть вам хорошо. Нравится качество, да? Нравится, да. Даже чище стало, чем раньше было, да. Воӧмаясӧс шензьӧдіс, кыдзи Кӧрткерӧсын иналӧны васора колясъяс. Уна патераа керка йӧръясын ӧні абуӧсь сідз шусяна помойкаяс. Помойницу убрали, во дворе стало чище. Собаки уже не таскают вот это, весь мусор, который был. Ветром не сдувает вон с того помойки. Сюда во двор все дуло. Когда ветер поднимался, все было во дворе. И собаки таскали, собак там было море. Татшӧм бур опыт рейдӧ пырысьяс босьтісны тӧд вылӧ и вӧзйӧны юксьыны таӧн мукӧд муниципалитетъяскӧд, мыйла татшӧм мытшӧдыс эм республика пасьтала. Они сегодня разрешили населению, которое живет в многоквартирных домах, в том числе, да, вот в те выгребные ямы, которые используются по известному назначению, мы с вами знаем, да, они туда жидкие коммунальные отходы, понятно, те, которые можно, в принципе, туда сливать, да, разрешили сливать, причем не увеличили сборы с населения за то, что там, в принципе, жидкие коммунальные отходы туда идут. Юалӧмыс олысьяслӧн уна: шуам, сёрнитчыны регионса операторкӧд либӧ мыйла мортлы воӧ некымын квитанция. Воча кывъяс йӧз кылӧны администрацияын чукӧртчылӧм дырйи. Татшӧм аддзысьлӧмъяс нуӧдӧны быд муниципалитетын. Тшӧктіс тайӧс вӧчны регионса веськӧдлысь, мед ладмӧдны лӧп-ёг иналӧм кузя выль удж. Ас дӧзьӧр улӧ зільӧмсӧ босьтісны и единороссъяс. Быд рейд бӧрын кар-районъясын котыртасны торъя группаяс. Найӧ кутасны ӧдйӧ венны мытшӧдъяс. Анастасия Тюрина, Артём Соколов, «Юрган» телеканал, Кӧрткерӧс район.